Andi, Andi. Bune si, Ma? Aina nefa kani helm, anae. Irae Ma, mada doho hura-hara we. Kone mu hura-hara anae, aina nefa sakaka tutamu. Au pili na tuta mada ke, lebih pili ade mada ke si. Siska, kamu bisa sabar sebentar nggak? Ini aku lagi di jalan ini. Ya, aku harus mutar jalur ini. Apa biar cepat, aku harus lawan jalur. Andi, nggomi re hera meci poda nahu. Aina biasakan nggomi melawan arus lalu lintas. Wati tahona, arie. Ti taho di ru'u nggomi, ru'u pengendara ma kalai wati tahona. Ti taho rau ru'u keluarga, wara si bune-bune nggomi ta ncai ta are. Iyo ta, Bang. Terkadang mada suka lawan jalur kalau lagi mendesak. Aina biasakan, arie. Ti tahona. Aturan ma wara re, ru'u kebaikan ndai sara'a. Baiklah, kawara pu nggahi nahu akande re. Nahu ma lao oto wa'u sa'emu nita sekaligus nahu lao dinas, ya. Iyo ta, Bang. Aina nefa re. Halo? Halo? Andi, tinggalin aku, Andi. Aku minta maaf. Andi. Apa biar cepat, aku harus lawan jalur. Aina biasakan nggomi melawan arus lalu lintas. Aturan ma wara re, ru'u kebaikan ndai sara'a. Aina nefa kani helm, anae. Kone mu hura-hara anae, aina nefa sakaka tutamu.